अरे यार, समझ म्हारी बात के नी हो पाएगो यार असो। अरे कई अवाई है यार, बाबूजी दन भर हमारे साथ रहे, हूँ कसा हुआ थार से मिलना यार। तमार की दियो नी कि 10 तारीख का म्हारो बर्थडे है, तमारा आना पड़ेगो। यार पप्पूड़ी, मके याद है कि थारो बर्थडे है 10 तारीख का, अन 14 का बेलेम टाइम कजा कई है वो, पर यार असो कई होई है, अवाई बाबूजी रे यार, समझा कर म्हारी बात कर। मैं चली ना, तमारा अरे आना पड़ेगो, म्हारी कसम है तमारा। अरे हेलो, हेलो, हेलो। अरे, अरे, कस्ता समझावे इन छोरी ना के। कई की मिलने आवे, कहाँ से मिलने चले जाओ? बाबूजी तो दन भर साथ रहे। ओ दादा रे। बांदरा जैसो क्यों झांकी रियो वहां से? अरे वो सब छोड़ दादा, तू यो कई करी रियो? अरे बाबूजी कया कहाँ का खाड़ा नाड़ा दौड़ाता फिरन पंचर कर लाया, ढूंढी रियो यार, कहाँ है? अरे यार दादा, तू ये सब बात छोड़ यार, वा था बहू है नी, पचे ही खाई गई है। कई पचे खाई गई? ब्याह को किरी तो कर ले। अरे ब्याव की बात नी है यार दादा, बात जरा दूसरी, हूँ तक बताऊँ। अबे गाड़ी को टायर नवो डालना पड़ेगो रे। अरे यार दादा, म्हारी बात तो सुन ले। अरे तो कई सुन ले, कई नी कई किरो। अरे यार, वा था बहू है नी, मिलने का लिए बुलाई री यार। अरे छोटिया, या समस्या तो म्हारा साथ भी है रे, था भाभी म्हारा बहुत दिन से परेशान करी री। अरे समझी यार। सकतो है, थारी बात, कई करा लेकिन। अरे कई समझी सकतो है यार दादा, वो अभी कजा कई वो बेलेम टाइम भी है, अन उको बर्थडे भी आई रियो है, तो वा नरा दन की पचे री, कसम ना दी री कि आई जाओ यार मिलने, एक बार आई जाओ यार, कई करा बता अब तू। अरे तो कई करा, अभी बाबूजी दिन रात तो अपनो पीछो करे, पीछो छोड़ा ही नी, सोवा माँ भी झांकी झांकी देखना आवे। ए, यार। पागल। ओए, थोड़ा बहुत होगा चक्कर। ए, छोरा ना। यार आयो, आए। हाँ। हाँ बाबूजी। कई गया बेटा? हाँ, कई किया? अरे, तमारे बुलाया था बेटा। हूँ जई रियो जरा इंदौर। म्हारो एक दोस्त है, हाँ। ओका लगी है दस्त। तो ओका समाचार लेवो हूँ। गंगू काका के साथे जई रियो हूँ तमारा। हाँ, हाँ। तो कई करो जो, तम जाओ जो खेते। हाँ। तो गाय भैंस ना के इनका दो टीम को तो निराव नाखी दो जो। ठीक है, पानी वानी बतानो। और पाणत करनी चना में। जो कई काम है तमारा दो एक देखनो है। हाँ। ठीक है? हाँ। मका आना में ही आएगी सांझ। हाँ। तो तमारा तरीका से काम कर लो जो। और आज तुम आऊंगा दिक्कत नी हो। दिन भर तम। हाँ, सांझ तो होनी ही है। हाँ। तो असो कई है तो थोड़ा ना हिसाब से घर से रोटी पानी खाई जाओ तम। अब ठीक है, निकलो। तम निकलो। हाँ, निकलो ना? अरे, हाँ। ठीक है बेटा, आराम से हो सब। चल, समझी गयो तू? नेठू, नेठू मेल में डटी गयो। ए, नेठू नहावा ही नी। खापरो लाई दे जी। नेठू मेल में डटी गयो, ला दिया। अरे वो दादा, यो मत कर। अरे यार तू, अरे रुक एक, अरे यार दादा, बहुत खुशी की बात है नी। कई खुशी की बात है? अरे बाबूजी गया। अरे तो ढोर, ढोर तो खुशी की कई बात है। माँ जन पोटा है ना, निराव नाकणो, ढोर ना को दूध निकालनो, सुकलो भरीन लाणो, कितनी मगजमारी, औलाद के नहाणो, नेठू मेल में डटी गयो। रुक, इके छोड़ा, यहाँ तक एक खुशी की बात बताऊँ, बहुत गोल्डन टाइम है यो, जल्दी आ। नहीं ला रहा बा। गोल्डन चांस आयो है, जल्दी आ, जल्दी आ। देख, एक बात बताऊँ, बाबूजी अब गया इंदौर। हाँ। शाम तक आएगा। हाँ। यो अपना लिए गोल्डन चांस है। कसे है गोल्डन चांस? बाबूजी गया है। हाँ। बाबूजी हमेशा अपनो पीछो नहीं छोड़ा। हाँ। पर आज छुटी गयो। हाँ। अब अपन यहाँ से चला खेता और खेता सीधा ससुराल। साजन जी चले ससुराल। हाँ। एक समस्या है नी लेकिन। कई? तो कपड़ा अपना? अरे, यहाँ से ईज पेरी चल। हाँ। और नवा लत्ता धर ले, खेता बदली सीधा ससुराल। अरे, थारो तो बहुत दिमाग है रे। अरे, तू नहीं पे आयो कि नहीं आयो? अरे, आज तो साबुन से रगड़ी रगड़ी नहान हो जू। गाय की पेशाब भी चाट ली। चला, वो सुन म्हारी बात। हाँ। वो था भाभी का तो मैंने खेतज बुलाई ली, घर को रगड़ो नहीं यार, खेतज मिली पाछा ही जाऊंगा। एक काम कर, तू भी बहू को फोन लगे दे, की दे खेतज ही जावा। हाँ यार, तो हूँ माँ जैन फोन लगे दूँ, अब तू ही जा। चला फिर। ठीक, चल बड़ा। ले, छोटिया फटाफट निराव नाकी दा इनको तो। अरे, म्हारी बात सुन यार, निराव विराव नाकना टाइम था, गरीब टाइम देख कितो ही गयो। अपना पहुंचना में एक डेढ़ घंटो लग गया, कौन बाबूजी का नहीं लफड़ा हो जाएगा। तो फिर इनके निराव को कई? अरे, सब सांझा ही नाकी दांगा यार, माँ भाई अभी चला मैं यार, भी लेट हुई जाएगा ना लफड़ा हुई जाएगा। रुक, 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 रुक। तैयार होने की नई स्कीम है। है। वन। अरे यार दादा, या कई लत्ता की गनमतन करे यार थना। अरे पागल, कदी थारी भाभी का कुर्तो पजामो जम्यो तो यो पजामो पेरियो, अन कोट पैंट जम्यो तो यो कोट पेरियो। हाँ यार, म्हारो भी असो जगह था बहू को कुर्तो पजामो तो कुर्तो पेरियो जे, अन अगर कोट पैंट जमे तो पैंट पेरियो जे। क्या बात है? दिमाग तो खाली अपना मज है रे। चल। अरे चल, जल्दी चल दिए। हेलो। हाँ छोकू। अरे कई रे गंगिया, कां है दादा? अरे यार, हूँ घरे ज अभी। अरे तो कई आणो कि नी आणो, मैं इंदौर चलना को कई? अरे यार, आज तो कोई दूसरो प्रोग्राम जमई लो यार, मने आज मुश्किल है यार चलनो। अरे मने सगळे काम की प्रक्रिया जमाई, बालक ना के खेते पहुंचाया, तो थारी वजह से पाछो जाऊं फिर कई? हाँ यार, फिर कल चलांगा। हाँ चल, फिर कल को रखा। लो, इंदौर जाना को तो थो, तो ये कैंसल। मैं छोरा ना के मेले है खेते। अभी कई करे, कई नी करे, देख लूँ, थोड़ी कई मदद हूँ भी कर दूंगा। यहाँ भी दिन भर कई करूँगा। आऊँ खेत से ने। हाँ। करो, निरावण नी न्हाक्यो ढोरना का तो। नहीं, औलाद ना गई कां है? चना आड़ी होगी, देखा यार, पाणत करती होगी। कई है ही नी, कई लचको लेने गया कई। ए छोरा गौतम, ए अश्विन, कजा कां है इनकी माँ करो, पहला इनका निरावण न्हाको, तो फिर इनका ढूंढो। चना सूखा पड़िया है, मोटर चालू करी है नी, निराव भी न्हाक्यो ढोरना का, मतलब एक दिन कई छोड़ दूं इनका हूँ, आवारागिर्दी करने जाए है ये कई। अब इनका मिलना तो इनका बताऊंगा हूँ कई। आज इनकी भैंस की पूछड़ी, इनका म्हारो असली रूप ज बता दें दो कई। आज कां भी होगा नी, ढूंढीन पकड़ी कई मरोड़िया है इनका, मैं ना पावड़ा पावड़ा ली पीटूंगा इनका हूँ। चल छोटिया। हाँ। जा ना, जल्दी मिली नी आजे, जा। हाँ, तू भी जल्दी मिली हाँ, जा। चल, हूँ चलूँ। हाँ। हेलो। अरे हूँ यां थारा है ना, खेत का पीछे वाली खाल में ही जा तू। देखो, तन बुलाया था, आयो कि नी? इका वास्ते तो हूँ तमार पसंद करूँ है। मने तमार बुलाया, तम म्हार सर कई लाया भी सरी कि नी? अरे, असो होय के कि थारा सारू कई भी नी लाओ, थारो गिफ्ट लायो हूँ। कई लाया? ओ माँ जी रे। अच्छा लगा। कई बात करी री है, तो तू को क्यों आयो जो तुमको मुला के पास क्यों आई री है? अच्छा सुन। हाँ। हैप्पी बर्थडे फुग्गी। मुला कई कई फुग्गी री है तू। Thank you. हैप्पी बर्थडे, थारा बर्थडे का लिए तो आयो स्पेशल। हाँ, बर्थडे का लिए कई गिफ्ट लेने आया? अरे असो कई होए कि थारा बर्थडे को गिफ्ट नी लाऊं? हाँ, नी ला। तम मके जिंदगी भर लाड़की राखोगा? अरे थके नी राखूंगा तो किके राखूंगा? फुग्गी, I miss you. I miss you too. और फोन है। ओ, मम्मी को फोन है, मम्मी को, चुपचाप रहो, चुप। हेलो। हाँ मम्मी, मैं हूँ ब्यूटी पार्लर में, आईब्रो सेट करवा री। हाँ, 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 10 मिनट में ई री, 10 मिनट। कई क्यो? मके जाणो पड़ेगो। मम्मी ने फोन लगायो, बुलाई री मारा। जाएगी? अरे यार, तू चल रुक नी, एक बार डांस तो कर ला अपन दोई। थोड़ी सी देर को। हाँ, थोड़ी सी देर। तेरा दिल वाला है ये रेशमी रुमाल वाला, है तेरा दिल। ना जनी वाह। कई आवेगी कि नी आवेगी गेली? दिखती ज है नी यार। नहीं तो आवेगी, कई समझ में नहीं आता, कई फोन लगाऊं कई? आएगी तू? हाँ, आएगी। बहुत देर लगाई दी आना में। अरे पापा था, बड़ी मुश्किल से आई हूँ। अरे ये पापा ना तो बहुत दुख दई है यार। तो रात तू पाणत करने गई थी, सोई रही है, सीधी उठिया। ए, गेलिया सरी की हरकत ना मत करो तम। अच्छा, अभी सोच, गेलियो कई क्यो रे? हाँ। सुन। थारा लिए फूल लायो, ले। तो मेरी तरफ से तम ली लो। असो कई? हाँ। खर्चो नी करेगी मतलब? बोले मेरा कंगना, तेरे बिना सजना नींद नहीं आती, होके जुदा मुझसे तुम्हें क्या चैन आता है। दिन रात तड़पता हूँ, मिलने को तरसता हूँ, दिन रात तड़पता हूँ, मिलने को तरसता हूँ। तम इतनी दूर से आया, म्हार लिए कई लाया है नी? असो होय कई गेली, हूँ आयो न थार सर कई लायो है नी। कई लाया है? ओ माजी को भट्टो। हाँ, हाँ, भट्टो। रोज भट्टा की साग बने न खाजे, अन हजू आलू न कांदा न जो जो पड़ा सब लई, छोटा वाला भट्टा। ये तो म्हारा फेवरेट है। फोन ई रे, फोन ई रे, म्हारो फोन ई रे। हेलो। चुप रहो, चुप रहो। हेलो। हाँ पापा। नी बस आई री, आई री। हाँ सहेली कन आई थी, थोड़ी सी देर रुका, लत्ता बताना ही थी मारा। हाँ आई री, आई री, बस 5 मिनट में आई री। कहाँ जाई री? लो पापा को फोन ई रे, हूँ तो जाई री अब। जाएगी? हाँ पर तम पाछा बाद में ही जो खुद ही। चलो है ना। और जो पाछा। छोटिया को भी हियो होगो काम, मिल लियो होगो, फोन कर दूं कन, चला यार अब। हाँ, भारी मजा आया रे दादा, मजे तो। लो, चल, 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 तू कर दूँ ना, अपने राव पानी करनू है। चल, चल, चल। आ, कर दे रे तू, अरे, कर। चल यार। आई गया, अब कुटा खाना। कां गया, कां था? ए? कां गया था तम? बाबूजी, मैंने सासरे... बोल। बाबूजी, हम सासरे मिलने गया था बाबूजी, झूठ नहीं बोल रहे, सही किया। मतलब कि जद तम खेता हो एकला, जद तम सासरे जाता होगा। नहीं, नी, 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 हम पहली बार गया था। बेटा, पहली बार तो। चोरी एक बार करो या 10 बार, चोरी चोरी ज केवाय है। पण चलो ठीक है, अब तम ये बताओ, तम वहाँ गया, तमारा कल से वहाँ कोई देखी लाई, तो दो परिवार की इज्जत खराब हो, माँ बाप की इज्जत को ध्यान रखो, असा काम नहीं करनो। माफ कर दो बाबूजी, हम काय आप आज का बाद ऐसा कदी नहीं करांगा। आज का बाद कदी नी जाए ना बिगड़ के, तमार कान पकड़े माफी मांगा बाबूजी। समझी जाओ जो, अगली बार नहीं होणो चाहिए। हाँ नहीं करांगा बाबूजी। चलो ठीक है, माफ करियो, चलो रोटी पानी खाओ, असा दौड़िया आया होगा मैं याडी।